ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ኩሎም ሙእምኒን ክስታን በኪት ወስዒድ በዐል ፋዛጋ ዲ እምብል፣ እግል ዮም ምዕል 20 አብሪል ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለህለ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም። ሰልፍ ዐባይ ርእሱ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ስካን ለትፈናተ ምዴርያት እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ወእግል መዳፍዐቱ ለፈግረ ናይ ዶሉ መምሬሕ ተእሲር ለገአ ዲቦም እብ አምዕላይ ሽቅል ለነብሮ ጀሃት ሰዳይት ወዱ ህለው። እት ምዴርየት ሰገነይቲ እግል ሀወኖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እብ ሕኩመት ለፈግረ መምሬሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ለትነሰት ምስዳር ፍገሪት ረከበት ምና። እት አቅሊም ግብለት መዲነት ደቀምሐሬ እብ መዓወነት እዳረት ወመክተብ ምዴርየት መሽረዕ ዐዲ ሃሎ ዕልብ አርበዕ ካርበት ለዐለት 5 ኪሎ ምትር ለሪመ ገበይ እብ ሰዳይት ማሽነሪ ሰኔት። እብ ደረጀት እዲነ እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ናይለ ሞተው አንፋር ዕልቦም ዝያድ 170,000 ክምሰል በጽሐ ተቃሪር ዓፍየት ሐብረው። አሜሪካ ዲብ ቅብለት ሶርያ እግል ለህለው ስልሓም ሰዳይት ክምሰል ወዴት ለአመት። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ስካን ለትፈናተ ምዴርያት እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ወለ እግል መዳፍዐቱ ለፈግረ ናይ ዶሉ መምሬሕ ተእሲር ለገአ ዲቦም እብ አምዕላይ ሽቅል ለነብሮ ጀሃት ሰዳይት ወዱ ህለው። እብ አሳስሊ ስካን 19 እዳራት ደዋይሕ ምልቂ ወዲብ ምዴርየት ለሸቅየ መአሰሳት ሃይበት ከደማት 450,000 ናቅፋ ክምሰል ትበርዐው ምን እዳረት ለምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። ለተበርዐ ስካን እዳረት ደዋይሕ ገዘ ቀላቴ 4880 ናቅፋ፣ ዐዲ አጓሌዕ 7540 ናቅፋ፣ ሐዲሽ ዐዲ 10,140 ናቅፋ፣ ዐዲ ጸጸር 12,240 ናቅፋ፣ ማይ አፍላስ 8740 ናቅፋ፣ ደንበ ክሳድ 11,420 ናቅፋ፣ ደራቡሽ 7720 ናቅፋ፣ ጎናይ ሰግላ 6140 ናቅፋ፣ ጄጃሕ 5120 ናቅፋ፣ አፈንጠረ 13,000 ናቅፋ፣ ደንበ ጤራር 10,940 ናቅፋ፣ ፈውሊና 10,000 ናቅፋ፣ ሙልቂ 16,000 ናቅፋ፣ ትኩል 10,040 ናቅፋ፣ ዐዲ ኳክት 10,920 ናቅፋ፣ አይት ዐብር 1760 ናቅፋ፣ እንዳ አባ ስምኦን 11,080 ናቅፋ፣ ዐዲ ምሕረት 12,000፣ ዐዲ ገሚዐ 10,130 ናቅፋ፣ እት ምዴርየት ለሸቅየ መአሰሳት ሃይበት ከደማት 261,190 ናቅፋ ትበርዐው። እት መዲነት አቆርደት ህዬ ለትፈናተው አፍራድ፣ መአሰሳት ወመሓብር፣ ክል ምኖም ከ ምን አልፍ አስክ 10,000 ናቅፋ ልትበረዖ ዲብ ህለው፣ መሕበር መፍርየት ሐምለ ወፈዋኪህ አቆርደት 5000 ናቅፋ፣ መሕበር መፍርየት ሐሊብ ኢድገርኔ፣ ዐደርዴ ወድጌ ክል ምኖም ከ10,000 ናቅፋ፣ በዐል ፍንድቅ ሳቮያ 10,000 ናቅፋ፣ አፍራም አቆርደት 6000 ናቅፋ፣ እብ ዓመት 229,000 ናቅፋ ትበርዐው። ምስል ለገይስ ስካን ወሰብ መአሰሳት ዲብ መዲነት ባርንቶ እዳረት ደዋይሕ ብያራ እግል ለህለው 130 ግድዓም ናይ እክል ሰዳይት ክምሰል ወደው እግሎም መስኡል ለእዳረት ደዋይሕ ሐብረ። እት ምዴርየት ድጌ ህዬ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሐሻኪቶ ወኬሩ እግል ዓይለት ሕጉዛም ናይ እክል ሰዳይት ወዱ ዲብ ህለው፣ ኦሮት በዐል ውዳይ ስን መዲነት አቆርደት እምበለ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ሕማም ኮሮና ለትበረዐየ 10,000 ናቅፋ እግል 30 ዓይለት እክል ወስከር ለትከምክም ሰዳይት ክምሰል ወዳ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። እት ምዴርየት ሰገነይቲ እግል ሀወኖት ገሽለት ኮሮና እብ ሕኩመት ለፈግረ መምሬሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ለትነሰት ምስዳር ፍገሪት ረከበት ምና። ዲብ አያም ለሰልፍ ልትርኤ ለዐለ ኢአትመሞት ማሕበራይ መትራያም ለከድም ተጀሜዕ ወዐዳጋ ሰንበት ንኢሽ ለብቆት እት ሕሳብ እንዴ አቴት፣ ምስዳር ሻፍገት ክም ተነሰት ወፈዓልየት መምሬሕ ዲብ ሔሰት ደረጀት ክምሰል ሀላ ወኪል ኤሪና ሐበራ። ክም ክፋል ናይለ እግል መራቀበት ዓፍየት ፋግር ለሀለ መምሬሕ ዲብ ገሌ ትጃር ለትራቀለ ሓጃት አሳሲ እብ ለጅነት መራቀበት መአሰሳት ምዴርየት መታብዐት ክምሰል ገአት እቱ፣ እበ ምን ቃኑን በረ ላቱ ወራታት ለሸከው 74 ትጃር ህዬ ቅራመት ማል ክምሰል ቀረረት እቶም ተአመረ። ለክንዲ እንቱ ዲብ መዲነት ሰገነይቲ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ማይ ሰገን፣ ማይ ጉማዶም ወማይ ፊት ለሀለው ሸባባት ሰብ ምራድ እበ ወደው አትፋዝዖት እግል 280 ዓይላት ሰዳይት ክምሰል ገብአት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲለ ታመ፣ ምስል ለተርፈ በራምጀ መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።